Au. Akap tadi di nelpon. Mana? Oke. Joget lalu di video. Nanti video kau tahu. Ka Ican Salon. Dang mutigh kawe. Hai je. Diam nang eh. Kawe zaman now. Kance ni jeme anu dulu. Nendagung. Nendagung Ulu. Sembayon kami gaduh. Au. Jeme mula. Ulu. Parak lagi. Au, parak. Oh, ke sana ada mirip-mirip. Kan. Berading nong gitu apa. Nah, ada panggung sananya. Itu tadi. Nyukong nak apa?